Denge lemi empo te kile te kise. Gemi ame, gemi ame kedong. Nggitu kole gemi empo ata berisu. Anak ose sai beo one mane ho'o ga. Lau mai Polandia, lau mai Belanda, lau mai Jawa, lau mai Kalimantan, lau mai Bali. Belanda. Nggitu kole tuang dise se beo ga. Mangan kole lau hi, yoga pande demi oku, tara mai sied. Kedong henget da manga nggitu da ko mangan mai sied, mai lelo duka. Ho'o kali sai se beo ga. Baro kamping gemi empo, gemi ame, gemi ase kae, neka babang neka langat. Di'a keta sai se beo, di'a kaeng, nggitu kole yang polisi. Ai ome ngai lau dihe, lau dihe. Labar wa natas, kok dia jangan yang baru. Apa yang pande ata situ ala kawan pokok sih. Neka saka delem, neka tadu neka pangga. Neka pora sepan, neka langu mbakir. Neka sude wa'i tana ata situ. Nggo rewang dihe. Baro kamping gemi empo, gemi ame, neka babang neka langat. Ma, rewang koe cukuen. Iyo. Nggitu ngong latang te sangged ise empo, ende ema, ase kae, wan koe etan tu'a, ine wai ko ata rona, ata pa'ang be le, mai beo bate elor, natas bate labar, beo Wae Rebo. Ine wai ko ata rona. Rewang dami te. Ai ho'o de mai laat natas, liba kintal, lambu mbaru, lejong beo. Tegi dami empo, empo te kile, empo te kice, neka koe babang agu langat lite mai dami. Neka babang agu bentang. Jadi aku ho'o anak bara wotu koe dite, ata lonto bongkok, cau landuk Kecamatan Satar Mese Barat. Bo nuk agu tenang, mede laku pelet ga, danong laku papong ga, kudut mai laat natas liba kintal. Landing ho'o keta di manga pa, manga linga. Ai do keta urusan. Hitu tara nggo'on empo, wura agu ceki, empo te kile, empo te kice, ase kae, ata pa'ang be le, neka koe babang agu langat ta, neka babang agu bentang mai dami. Mai dami ho'o lite kudut lelo agu mai cumang ase kae luta acara ho'o diang. Kudut nuk tedeng, tenang tedeng, leso da pa, leso da guru. Nenggitu agu porong ami pu'ung mai leso ho'o, nenggitu kole nang kole du kole, porong bolek loke baca tara, cebo koe cedek, lewe-lewe depa sena. Porong palong koe salang lako, we'ang gerak wancing nggar. Tadang koe sangged-sangged beti da'at, nggak ko sese agu melu. Hitu ngajaran. Jadi latang sangged ite ende ema, ase kae, ata pa'ang be le, toe manga hemong mamur ta. Jadi ho'o wae lu'u dami, latang te kudut liling kole, kudut te salang gerak, palong salang lako, kudut lonto agu lawa do eta bokon Mori Wowo, nempung ata nggeluk eta osang surga. Kudut mai nitu main ga. Sangged ise me hitu kudut ata ciri letang temba laro jaong. Kudut ngaji kamping ami musi mai. Kudut uwa gula ga bok leso, uwa haeng wulang langkas. Hitu ka ngaji agu bangkas dami. Tabe. Yo. Yo. Denge lemi empo, du rapang da empo, empo lai. Nggitu kole gemi ame, du rapang da anak. Ase kae, du rapang da anak. Di tuang camat awo mai kantor camat, Kecamatan Satar Mese Barat hio. Nggitu kole jong dise se beo ga. Iya. Nenggitu muing di tok hitu. Lonto bongkok sau landuk, kudu riba sanggen taung ga, ase kae ko roeng one sa camat ho'o. Hitu mangan ga mai se beo ho'o ga. Ho'o kali sai se beon ga. Baro kamping gemi empo, gemi ame, gemi ase kae, porong neka babang neka langat. Porong sai di'a kole ga, porong di'a, sai di'a kaeng. Nggitu kole eme kole awo duat kantor. Ai ome ngai awon, awo mbaru kaeng, na kantor duat, natas labar. Oh, ase diu. Toe de awo kole jaga. Ise de jaga anak bara wua tuka. Hitu tara nggo'on, neka babang de lemi, neka pora, neka pande pora sepan, neka langu bakong. Labar wa natas, lesong eta mbaru bate kaeng. Porong neka di'a. Pora sepan kole hitu, neka langu bakong. Neka babang, neka langat, neka sude wa'i. Nggo rewang dia. Hitu di re lakon. Neka babang de lemi, neka langat. Terima kasih. Kembali dia. Namanya koperasi. Gak pasangan, ntar dia di. Sama foto. Dari Jakarta. Sumatera, Kalimantan. Pulau Jawa, Pulau Jawa. Jawa Timur. Bali, Kalimantan. Kalimantan. Aku Holland. Belanda, Holland, Holland, Holland. Belanda. Belanda, Polandia. Indonesia. Iya, benar. Oke, Kalimantan. Indonesia, kate. Oke. Lagi lebih kotik di sisi ghemi ame. Nggitu kole ghemi empo ata be le. Anak so'o sai beo one mane gho'o ga. Lau mai Polandia, lau mai Belanda, lau mai Jawa, lau mai Kalimantan, lau mai Bali. Belanda. Nggitu kole tuang dihe se'e beo ga. Manga kuliah lau dihe. Gho'o ga pede de ghemi oku. Itu tara mai se'e dia. Te don henget da manga nggitu ga ko mangan mai se'e dia. Mai lelo duka. Gho'o sai se'e beo ga. Baro kamping ghemi empo ghemi ame, ini ai kaeng. Kalau neka babang, neka langat sai. Dia kita kusai ka se'e beo dia kaeng. Ini boleh jauh. Ayo manga lau dihe. Lau dihe udah. Udah sih. Labar banata si kole, jang yang baru. Apa pande kang ata situ ala kawal popo si. Kalau neka saka dari, neka tadu, neka pangga, neka pora sepa, neka langat batu. Neka sule wai tana ata situ. Nggo rabang dihe. Baro kamping ghemi empo ghemi ame, neka babang, neka langat. Oke, jadi ritual adatnya. Misi-misi. Ya, sebelum saya menyampaikan selamat datang, pertama-tama saya menyapa selamat sore semuanya. Selamat. Mewakili warga Wae Rebo seluruhnya, kami ucapkan selamat datang di Kampung Wae Rebo dan terima kasih sekali sudah memilih kampung kami di Kampung Wae Rebo untuk berkunjung selama berada di Flores. Itu yang datang dari Bogor, Bali, Kalimantan, Jakarta, begitu juga yang datang dari Polandia ataupun dari Belanda dan berada di Indonesia. Dan inilah Wae Rebo adanya, perjuangan untuk menggapai kampung kami itu sudah selesai dan situasi sudah dirasakan dan gimana capeknya tadi, karena besar cinta dan ingin langsung Wae Rebo dan berkat optimis juga tentunya sehingga pada sore hari ini tiba juga di Kampung Wae Rebo, sehingga sekali lagi kami ucapkan selamat datang. Terus yang kedua, makna ritual yang dilakukan pada sore hari ini, kebetulan Bapak Vitalis selaku ketua adat di Kampung Wae Rebo tadi menyampaikan, yaitu dengan menggunakan bahasa Manggarai atau dialek Wae Rebo. Artinya adalah kita mengajak rombongan ini untuk memberi penghormatan terhadap leluhur kami, terhadap saudara-saudara kami yang sudah meninggal juga. Karena kami sadar dan berarti menjadi berkat leluhur kamilah yang telah menuntun kami, yang hingga saat ini kami masih yakin dan percaya bahwa roh-roh mereka masih tinggal bersama kami. Ya, sehingga dengan ritual dari Bapak, kita sudah mohon izin kepada mereka, bahkan sudah memperkenalkan satu per satu dari rombongan ini, sehingga harapan nanti melakukan aktivitas mulai sore ini hingga balik besok, mereka tidak menyapa kita lagi atau bertanya, "Ini siapa yang ini?" Dan besar harapannya setelah kita sering berselama berada di Kampung Wae Rebo berjalan lancar tanpa ada hambatan apa pun. Ya, dan tiba di Wae Rebo dengan keadaan selamat, sekarang kami juga tidak lupa mendoakan. Ya, balik dari sini besok perjalanan menuju rumah, di perjalanan tidak ada hambatan apa pun juga, sehingga ke rumah dengan keadaan selamat semua. Dan selama tinggal di sini, bukan lagi orang luar, tapi sudah menjadi bagian dari keluarga Wae Rebo, sehingga setelah ini sudah bebas melakukan aktivitas. Kecuali nanti di depan situ tadi adalah susunan batu model bulat, pengalaman kami dari khususnya itu pusat Kampung Wae Rebo. Sekalian itu altar budaya kami, sehingga tempat di sana disakralkan. Jalan ambil gambar tempat itu boleh, sandar dari luar bisa, pantangan atau larangan itu tidak bisa naik ke atasnya, karena itu altar budaya kami. Terus yang kedua, himbauan dari kami juga, kebetulan di sini banyak sekali anjing. Jangan sampai kita bentak mereka, apalagi sentuh mereka, karena banyak di antara mereka itu banyak yang agresif. Takutnya nanti digigit anjing, kita untuk mendapatkan pertolongan pertama bila digigit anjing kita harus lari ke kota tentunya. Yang kita tahu bahwa keberadaan Kampung Wae Rebo dengan keberadaan kota itu sangat jauh sekali, ya. Mungkin menghindari hal itu, kita saja yang menghindari diri dari anjing yang pas-pasan di depan pintu rumah atau di tengah halaman. Terus yang terakhir, himbauan dari kami juga bahwa selama berada di Kampung Wae Rebo, wajib menggunakan pakaian yang sopan. Mungkin tambahan himbauan. Terus informasi lanjutan mengenai rumah ini, nanti berapa keluarga yang mendiami dalam rumah ini, ataupun rumah yang lain, atau Wae Rebo asal-usulnya, mungkin kami nanti akan jelaskan di penginapan. Lanjut dari Mungkin sekarang kita langsung kembali ke penginapan buat kita yang pada malam ini untuk mendapatkan minuman ucapan selamat datang dari kami. Di sini nanti kita sebutkan cuma ada dua pilihan, ada kopi, ada teh saja. Dan itu sekarang telah. Sampai ketemu nanti.